Kitabu cha Alawi, muryango wa kwandza. Kulazha sadaka za kocha. Bwana wamwiha Musa kula kahi za hema ra muthunganano, akimwamba, "Nena na Aiziraeli, uambe, 'Mut'u yoyosi kahi zenu akimala kumwambozera sadaka Bwana ya nyama, naamboze kula kwa badhire ra ng'ombe, ra ng'ondzi, hedu ra mbuzi. Kala yo sadaka andiyomboza ni sadaka ya kocha kula kwa badhire ra ng'ombe, niikale ni ndzao isiyo kaila. Andaireha ho henye mulomo wa hema ra muthunganano, ili ikubaliwe ni Bwana. Andayiikira mukono ho kitswani, nayo indakubaliwa kwa ut'uwe, here sadaka ya kumuusira dambi. Gonya andaitsindza mbere za Bwana, na o alombi, mario ni at'u a lukolo lwa Haruni, mandaireha yo milatso, maithive-thive pande zosi za cho kijaja cha kwambozera sadaka, ho henye mulomo wa ro hema ra muthunganano. Ye mut'u andaiatha na aitose-tose. At'u a lukolo lwa mulombi Haruni mandagwiza moho ho dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka, na mapange zo k'uni ho mohoni. Bai mandavipanga zho visiku zha nyama hamwenga na cho kitswa, na yo nderi, dzulu za cho kijaja, na mavyoche. Ye mut'u ambozaye sadaka andahala zho zha ndani na go marondo, azhangize madzini, azhagese. Vivi zhosi ye mulombi andavyocha ho dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka. Ni sadaka ya kocha, muruke mudzo umufwahizao Bwana. Bwana akienderera kunena akiamba, "Kala yo sadaka ya kocha ni kulaa kahi za badhi ra mbuzi, hedu ng'ondzi, ye mut'u andamboza ndhenge, hedu thurume isiyo kaila. Andaitsindza mbere za Bwana, upande wa kwavuri wa cho kijaja cha kwambozera sadaka, na o alombi mario ni at'u a lukolo lwa Haruni, mandaithiva-thiva yo milatsoye pande zosi za cho kijaja. Andaitosa-tosa, na ye mulombi andavipanga vyo visiku hamwenga na cho kitswa, na avyoche dzulu ya cho kijaja cha kwambozera sadaka. Andagesa zho zha ndani, na go marondo, na ye mulombi andavireha zhosi, avyoche ho dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka. Ni sadaka ya kocha, muruke mudzo umufwahizao Bwana. Kala yo sadaka ya kocha ambozerayo Bwana ni sadaka ya unyama wa mahaha, ye mut'u andalazha giya hedu kinda ra kathoro. Ye mulombi andakudza naro ho henye kijaja cha kwambozera sadaka, na arishongole. Yo milatso andairicha idweke kanda-kanda za cho kijaja cha kwambozera sadaka, gonya arizire-zire ho dzulu za cho kijaja. Andamboza ro difu, na zho virizho mo difuni, na avitsuhe upande wa mwambolero wa dzuwa wa cho kijaja cha kwambozera sadaka, ko kumwagwako ivu. Andarigwira go mahaha, arihule, ela siritose vihande viri. Gonya ye mulombi andariocha kahi za wo moho ho dzulu za kijaja cha kwambozera sadaka. Ni sadaka ya kocha, muruke mudzo umufwahizao Bwana." Ni hayo tu.